Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷ ала сыҽхәоит, сара сырԥоуп абылра аццышә иалҵыз. Сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп. Сабдуцәа урҭ рабдуцәа анышә иахьамадоу саԥоуп. Сара саԥсыуоуп. Левент, сара ҳаиҿцәажәара хацыркуа еилыскаар сҭахын раԥхьаӡа узлыҵыз аҭаацәа, ушаԥсыуоу анеилукаа, уан, уаб, ушьҭра хәыҷык, нас иҳахәаԥшуа еилыркааразы уара уҭоурых. Иҭабуп, сара ара Ҳәандаҩык ақалақь иазааигәоу Карадара ақыҭа сеиуоуп. Ажәытә убра ԥсуа қыҭан, ԥсуа рацәан. Уажә ҳмаҷхеит. Убра сиит, убра сааӡеит, нас Ҳәандаҩык ақалақь сааит аҵаразы. Санхәыҷыз ԥсышәада абызшәа сыздырӡомызт. Сабгьы дыԥсуп, сангьы дыԥсуп, са Аҭыршьба сыжәлоуп, сан дагрбоуп, саб дырҵаҩын ақыҭахь, нас ақалақь ахь дааит. Сан аус луӡомызт. Сангьы сабгьы аҩны аԥсышәала ицәажәаӡомызт, аиаша шәасҳәозар. Сабду, санду, сабду иаҳәшьцәа ԥсышәа мацара иҳацәажәон, усоуп ишеилаҳкааз ҳшаԥсуагьы, усоуп ишаҳҵаз ҳабызшәагьы. Нас сара аҵаразы адәахьы сынцоз саналага, шьаҳа исхашҭит сыбызшәа, убри шәасҳәап. Нас аусқәа срылганы снеиԥхьаз, ҳҳәынҭқарра ус салан сара, аполис ус салан аиҳабыс. Нас 16 шықәса аԥхьа аԥенсиа рымысхын сааин, Истамбул сынхо салагеит. Нас ԥсышәа цәажәара сналага, схашҭыз зегьы сгәалашәан. Ус оумак акәӡам издыруа абызшәаха, ишысхамшҭыз сеигәырӷьоит, убри шәасҳәар сҭахуп. Левент, уандуи уабдуи, нас уандуи илыжәлаз, уабду ихьӡыз хәыҷык, убрахь иаҳа ҳхынҳәып ақыҭарахь, убри ахәыҷра шықәсахь, убри сзеиҭаҳә. Саб иаб Фаик Аҭыршьба. Саб иан Хециԥҳан, Нурифа лыхьӡын. Сан лаб Агрба Мемедали, сан лангьы Қабыԥҳан, Неџьиба лыхьӡын. Аҭырқәа зхыло дшәылаӡам, зегьы аԥсуа шьҭрала иаауеит. Ааи, сара издыруала, ааи. Аԥсуа шьҭрала иаауеит. Ҳахьынӡацо, иахьынӡаҳдыруа зегьы ԥсуоуп. Уара аиашьа, аиаҳәшьа ҳәа аӡәыр думоума? Аи, сеиашьа ҩышықәса сеиҵбуп, Биланҭ ихьӡуп, Истамбул аҵара иазкны афонд аиҳабыс дамоуп. Саҳәшьагьы Дилек лыхьӡуп, уигьы лареи сареи хышықәса ҳабжьоуп. Уигьы хәыҷқәа лымоуп хԥа, аус луан, аха ахәыҷқәа анлоу аусура даҟәыҵын, уигьы Истамбул доуп. Уаагьы ҳаибабоит, нас арагьы ҳақыҭахь игәхьааҳгоит, аамҭа анҳамалак, абра ҳаауеит, абра ҳнхоит, абаирамқәа зегьы абра ҳаҟазар ҳҭахуп, аибабара иӷәӷәаны иҳабжьоуп уажәыгьы. Левент, уара афедерациа уахагылоуп аусура, нас аполис аҟны аус ууан, уи аахижьҭеи афедерациа уахагылоуп. Абри афедерациа имҩаԥнаго аусурақәа абра исзеиҭаҳәа, хәыҷык аҭоурых, убри афедерациа аҭоурых сзеиҭаҳәа. Алҵшәа уажәы сара иамоуп. Ари аполис аус санаҟәыҵ, априват фирмақәа, интернационал фирмақәа Ҭырқәтәыла иҟоу урҭ асекиурити аиҳабыс срылахаԥшуа салагеит. 16 шықәса ҵит уажәы. Nestle ахь ус зуеит, Vodafone, General Electric, Alstom зырҳәо, Франса аҳәынҭқаррагьы иалахәу афирмак уа аус збоит. Афедерациа аиҳабыс салырхыз аахысгьы шықәсык бжакы иҵит, фымзоуп иаанхаз, нас ҳаҟәыҵуеит. Ара аусура ҳаналага, нас аԥсра, ҳаԥсадгьыл азы иҳамоу агәыбылрагьы иаҳзаанагаз акоуп уи, уаазы проектқәа ҟаҳҵар ҳҭаххан ҳалагеит. Актәи апроект ари агәабзиара иазкны. Уа аоперациақәа ҟаҳҵо ҳалагеит. Уи аоперациақәа ҳалагаанӡагьы уаантәи аҳақьымқәа хынтә-ԥшьынтә ара иааҳгеит, 10 мш, 15 мш абра иаанхан, ари афедерациа аиҳабыс иалоу апрофессор ҳаҩыза Џьунеиҭ, дареи иареи ара апрессақәа исаарҵеит. Ара ирбап, ишаарҵо. Аԥснынтәи иааны, абра Аԥснынтәи иааны ара инхан ҩынтә, хынтә-ԥшьынтә гәыԥқәа аан, аҳақьымқәа операциа ҟазҵақәо, Џьунеиҭи дареи ара операциақәа исаарҵан, ара иаарҵогьы рбеит. Нас Џьунеиҭ иа дцеит Аԥсны. Ҩынтә дцан, 15 операциақәа ҟаиҵеит. Уи аԥхьа обезитет зырҳәо иланы иҟоу рымгәа рхәыҷразы иаҟарҵо операциақәа рыла далаган, насгьы ари диет зырҳәо ашьақар, зшьақар бааԥсу ачымазаҩцәа рзы аоперациак ҟаиҵан, насгьы даҽа операциак ҟаиҵеит, кансер змаз аџьа операциа ҟаиҵан, дыбзиоуп уажәы. Уи обезитет ус ҭыжьшәа дус иҳамоуп азы ҳаламгаӡеит. Уи ҳазалгаз абриоуп, ари Шәаача атуризм аганала иаауа рацәоуп. Ҳаргьы иаҳзаауа рацәоуп Аԥсны. Ари обезитет операциа зырҳәо, ҳара иаҳдыруала, Ашәаача ирзаҟаҵаӡом. Ааигәа. Аԥсны ааигәа ирзыҟарҵаӡом. Ус абри агәабзиара атуризм рымҳәои? Убри иаҳзаҟаҵозар, уажәыгь аҟаҵара иҳалшоит. Абри операциа мацарак уа 2000, 3000 иаҵанакуеит. Аԥара ҳзаанагоит аҳәынҭқарра, ари агәабзиара аминистрра, ус фонд дук ҳзаҟаҳҵо иҳалшоит. Абри мчыбжьык ала ҩ-операциак ҟабҵар, иузаанаго аԥара сынтәык ала 200 000, 300 000, абри аԥара зегьы, Аԥсны аҳәынҭқарра, агәабзиара аминистрра, иаанахәо. Ааи. Арҭ операциа ҟазҵо ҳақьымқәа шьоук роуп, нас аминистрра маҷк роуп аԥара. Иаанхо алагьы, Ҭырқәтәылантә убра агәабзиара иазкны, екипманс ирҭаху, ирыгу зегьы иаахәаны ирызнышьҭны, убас иаардуны абри адына шәарҳәо апроект ҳазыхәарҭазар ҳҭахуп, агәабзиара систем уа иҟоу. Убри азоуп ҳазалга. Уи нас аҳәынҭқарра алхра ишьҭых, аминистр деиԥсахыр. Усоуп иаҳдыруа. Аимадара рҭахызар ҳа ҳашьра-ҳазра ҳтәоуп. Шәа шәазхиоу. Ааи. Еиҿкаауп, еиқәыршәоуп, ааи, инеины аус ауратә еиԥш. Ари обезитет мацара акәӡам. Ишбарҳәо, уа агәазагьы иҟарҵо иҟоуп. Ари трансплантацион рымҳәои, убригьы ҟарҵо иҟоуп. Ус екипман рыгзар абри иҳардуу афонд ала иаҳхәоит, инаҳашьҭуеит, насгьы ари дара апроект иҳардууп. Есамш, есышықәса ус ҳгәы иҭоу абри. Убас ҳалагеит. Ари агәабзиара ахьчара иатәуп. Ааи. Агәабзиара ахьчара иатәуп, хымԥада, алҵшәагьы аиуит, аԥхьаҟагь аус аур, иқәынхо, Аԥсны иқәынхо рзыҳәаны уи даара ихәарҭахоит. Ааи. Ацхыраара зҭаху ианаамҭоу ацхыраара иауеит. Аха ҳаиасып даҽа ганк ахьы, абри афедерациа иара иныҟәнаго, уи еилкаауп, нас абзиара Аԥсны иахьтәу ацхыраара, амарманшәалара, аха абраҵәҟьагьы имҩаԥнаго иабанӡа, адиаспореи афедерациеи русеицура иабанӡа шьақәгылоу? Ари онлайн абызшәа аҵаразы проект ҳалаган репатриациеи ҳареи, нас аклассқәа ааҳаргылан, иалагеит, ицоит, аха ишцоз, студентцәа алоу ихьынӡааи ҳаздырӡом, аха ҳаицалагеит уи аус аҵара. Уи адагьы ари Аԥсны абизнес зуа ауаа рорганизациа, ԥсышәала рыхьӡ закәу сыздырӡом. Ара аизара дук аҟан, Кавказаа амилаҭцәа зегьы еиланы убра хымш фестивалк ҳаицалеит. Уи азы уаантәи иааҳгеит урҭ. Экономический бизнес ахь. Ааи. Ари уа иоу индастри хеидкылақәа иааит, ара ԥшьымш ара иаҟан афестивал азы. Нас убрантә иааргеит Аԥсны ирымоу, ишԥарҳәо, ашәырӡқәа, зегьы агьама рбеит ара. Уи адагьы ҳабирак убра икнаҳан ԥшьымш. Нас Арӡынба исахьагьы убра икыдын, Аԥсныгьы, Аԥсны асахьагьы уа икыдын ԥшьымш. 20 нызқь ауаа уа Аԥсны Ахәаахәҭратә палатоуп уи араҵәҟьа иааз. Ааи, ааи. Ахәаахәҭратә палата. Ааи. 20 нызқь ауаа убра иҳазнеин, урҭ зегьы рбеит. Нас ара иоу ауаа ҳаԥсадгьыл Аԥсны закәу рдырразы уи ус бзиак имҩаԥаҳгеит ҳәа сгәы иабоит. Аԥсны ишәҳәаз аорганизациеи афедерациеи ицны ара иоу амбассадаргьы дҳацхрааит усҟан, убыс акы ҟаҳҵеит. Нас акультура иазкнгьы Асоҳәым театр, Мадина Аргәын лҩызцәеи лареи ара иаан, уи атеатр дырбаразы хымз ара иаан. Идрыҳазрын, насгьы иаҳдырбеит. Урҭгьы иҳалшо ала ҳрыцхрааит, ҳрыдгылеит, урҭ рпроектгьы иҳалшо ала аимадара раҳҭеит. Уигьы нас Аԥсны иазкны, ара адиаспора агәыбылра иазкны еицаҳазҵаз даҽа уск. Убра университети ҳареи, Аԥсны университети ҳареи еимаҳдаз даҽа проект хәыҷык ауп. 10 студентцәа ҳбан, ҳрацәажәан университет реиҳабцәа, деирбеит. Хәыҷык економиа аганала изыгу, хәыҷыкгьы аҵара бзиа изҵо ахәыҷқәа, нас заб иԥсыз, зан иԥсыз, арҭ Аԥсназы рыԥсы ҭызхыз, икаҳаз рхәыҷқәагьы алакны убыс 10 студентцәа ҳрыцхраауа ҳалагеит. Урҭ 20 нызқь доллар афонд рзаҟаҳҵан, есышықәса 5 нызқь рызнаҳашьҭуеит. Ари афедерациа аус ҳалгоит фымза ашьҭахь, аха уи ашьҭра ҳаҟәыҵӡом урҭ иалгаанӡа аҵара. Дара хәыҷқәа Университет ҭоуп. Иалгаанӡа ирышәҭалоит, ус иоуп. Уи апроект иабанӡацо? Ԥшьышықәса уажәы. Нас даҽа ԥшьышықәса 10, даҽа 10 ибаны убырҭ ҳрыцхраара ҳҭахуп. Левент, еилыскаауеит, афедерациа имҩаԥнаго аусқәа Аԥснынтәи иаауа проектк рымоума, ак ҟарҵома, уахь ацхыраароума, зегьы адгылара шәырҭоит, уи саргьы издыруеит, избанзар ҳаргьы уи адгылара ҳнырит уара уҟынтәи, нас уфедерациа аҟынтәи. Уи Аԥсны ацхыраара, аҭагылазаашьа, аҭоурых ашьҭыхра, акультура, аусеицура, убарҭ зегьы ирыдҳәалоуп. Аха абра еилыскаарц исҭаху, аҩныҵҟатәи адиаспореи шәареи шәусеицура иалои убра, абри адиаспореи шәареи аусеицура ишәымоуп адернекқәа. Ақалақьқәа рҟын иҟоуп адернекқәа, Адаԥазар иҟоуп, Стамбул иҟоуп, нас имаҷымкәаны адернекқәа шәымоуп, аха зегьы ирхылаԥшуа ҳәа шәфедерациоуп иҟоу. Ус ами? 21 адернекқәа ҳамоуп. Хықәкыс ишәымоуп исҭаху еилыскаар. Урҭ зегьы хадак дырхагылоуп. Нас аимадара ҳабжьоуп, дареи ҳареи ари иаҟаҳҵо апроектқәа, дара иалахәзар рҭахызар, иҳацхраауеит. Дара иаҟарҵо апроектқәа ацхыраара аҭахызар, иҳазҵаар, ҳарыцхраауеит, ҳарыцныҟәоит, ҳаидгылоит. Усоуп ҳашныҟәо, аха хазы-хазы дара, дернекқәа аиҳабра рымоуп, ахадак дрымоуп, нас иаҟаҳҵо, иаҳҳәо зегьы еицаҳҵаргьы ҟалоит, хазы-хазы азхәыцрақәа ҳамазаргьы ҟалоит, убысоуп, нас афедерациа ануҳәалак, ари афедерациа ахада ииҳәо рҳәо, иаҟаиҵо аҟарҵо, ус игылаӡам. Уи шәасҳәароуп. Уи ус хықәкыс иҟаӡам иара, усоуп ишеилыскаауа. Ааи. Урҭ дара, нас, аимадара шәымоуп акәымзар, ус дара ишәҳәо ҟарҵогьы ус иҟамзароуп, ус иахәҭоума аԥхьа инаркны ус иҟазма иара? Дара хазы-хазы аусқәа рымоуп, апроектқәа рымоуп. Ари абызшәа аҵаразы излоу аусқәа ыҟоуп, ари аԥсуа кашәаразы излоу аусқәа ыҟоуп. Нас Аԥсны иазкны иҟарҵо, уа ицо, иаауа, уантә ара аӡә даарго, ус ирҭаху, иширҭаху рхы иақәиҭуп, иҟарҵон, аха еицаҟаҳҵар бзиоуп. Урҭгьы иҳазҵаар, ҳрыцхраауеит. Ҳразҵаар, иҳацхраауеит, аха ишысҳәо, афедерациа ирҳәо акоуп, иаҟарҵо акоуп, иаанхазгьы уи зегьы еиҭаарҵоит, еиҭарҳәоит ҳәа ус иерархиа ҳамаӡам. Ҩыџьа шықәсык раԥхьа ауниверситет аҟны аԥсышәала иаԥхьо иҟарҵеит, нас Аԥснынтәигьы иааит, иаԥхьоит, убри здыруеит. Шәара убри шәалахәума, убри апроект? Афедерациала ҳалахәӡам, аха сара сызлоу даҽа хеидкылак ыҟоуп. Ара Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа бизнес зуа ауаа хеидкылак рымоуп. Урҭ ирыцхраауеит аҵара иҭоу аԥсуа аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, университет иҭоу. 50 процент ҳазыцхраауа Аԥснынтәи иаауа ҳашьцәароуп, ҳаҳәшьцәароуп. Убыс мҩаԥаҳгоуп. Нас ари афедерациа аганалагьы ари Бандырма ирацәаны иҟоуп. Аԥснынтәи иаан ара аҵара зҵо, ишсасуеит, цхыраара анырҭаху, акныргыло, иҳалшозар ҳарыцхраауеит, убыс сҳәап. Аха ҳарбқәа рықәуп, ҳаибабон дареи сареи, Саид Қьыжьба доуп уа, уа иоуп дреиҳабуп, ишбарҳәо, урҭ рыхьӡала акрыгхар ҳа даҳзасуеит. Ҳаргьы иҳалшо уа цхыраара раҳҭоуп. Левент, уара уахагылеижьҭеи, иҵегь уаԥхьа иҟан, иахьынӡаздыруа, афедерациа аиҳабацәа. Хәыҷык аҭоурых еиҭаҳә, ианаԥырҵаз убри афедерациа аҭоурых, избан изаԥырҵаз? Нас афедерациа дернекқәа хазы-хазы Аԥсны аибабара, аимадара иалагар уи иманшәалаӡом ҳәа иазхәыцын, афедерациа рыхьӡала, адернекқәа рыхьӡала афедерациак ргыланы диаспора ду ахьӡала, ишбарҳәо, организациа дук Аԥсны иазку аусқәа имҩаԥыргап ҳәа иазхәыцын. Даҽа мчык ҟалеит, даҽа еихагылак, нас аилак ҟалеит, усоуп ишеилыскаауа. Ааи. Уаԥхьа иҟадаз афедерациаҿы, уара уаԥхьа иааихьадаз, уара уажәы ҩышықәса мӡац макьана. Сара саԥхьа Мураҭ Нахариа даан. Уи аԥхьа Аҭаныр Акәасба даан. Уи аԥхьа Аҳмед Ҳапат даан. Уи аԥхьа Џьенгиз Ашьба даан. Уи аԥхьа даҽа Акәасбак даан. Аԥхьа иалагаз. Ҳхынҳәып аҩныҟа, Карадара ҳцап. Ааи. Абри уара убыс иуҳәеит, Истамбул санааԥсалак, сара саб игәараҭахь сцоит уҳәеит. Уи еилкаауп, нас, ауаҩы еснагь ихьышьҭрахь дархынҳәуеит. Еиҳарак уи хәыҷык, нас, ишықәс маҷк данахыслак. Аха иара иаҳа убри аҭыԥ уара узы изыԥсшьарҭахеи? Ааи. Иара уажәы иаҳҳәозар ишысҳәаз еиԥш, ҭоурыхла. Шәаргьы ижәбеит, даара иԥшӡоуп, Аԥсны еиԥшуп. Џьаннеҭ иҭырхны иаазгаз адгьыл паҷк уа ҳа иҳарҭазшәа сгәы иабо, Аԥсныгьы убусоуп азхәыцра сымоу. Нас уа сиит, уа сааӡеит, санхәыҷыз уа. Арасарҭақәа ҳаман, сабду ҳицхраауан ҳцаны, уа ҳанхон хымз. Нас ҳхәыҷқәан азы аиҳабцәагьы сабду, санду, сабду иаҳәшьцәа зегьы рнапы иқәыргыла ҳарбон, убыс даара бзиа ҳарбон, ҳхы ршьышьуан, убыс агәалашәақәа ԥышьҵароуп са сзы. Сара уаҳа ак сыманы исыԥхьаӡаӡом. Уа исымоу зегьы убра ижәбаз абаҳча хәыҷи, уа абра исыргылаз аҩны хәыҷоуп. Агьыҭана ак сымазаргьы ус ак сымоушәа исыԥхьаӡаӡом, даҽаџьара санцалакгьы убра иснаҭо аҭынчра, агәырӷьара исзыбаӡом даҽаџьара. Убра. Ухәыҷра аҟынтәи иугәалашәозар, уандуи уабдуи узеиҭарҳәоз Аԥсны иадҳәалоума, аԥсуара ҵас иадҳәалоума, абри аԥсуара шԥашәыларааӡеи? Џьара иугәалашәо хҭыск аҟазар? Ус Аԥсны иазкны ак ҳарҳәаӡом, аха ҳарҳәаӡомызт, аха ари аԥсуара иазкны уи иаҳбоз акәын иаҟаҳҵоз, усоуп ишаҳҵаз. Нас иҳарҳәаӡомызт аԥсуара иаҵанакуа абриоуп, алеишәа ас, ақьабз ас ҳәа ҳадыртәаны ак ҳарҳәаӡомызт, аха дара иаҟарҵо, ргылашьа, рцәажәашьа, убри ҳахәаԥшны убас ҳаргьы иаҳҵо ҳалагеит ҳакультур, ҳабызшәа. Рҟазшьа шәааӡеит. Ааи. Рцәаҩа, рҟазшьа шәааӡеит, ус ауп ишеилыскааз. Левент, уара ухәыҷтәы гәаҳәара ҳәа акыр умазар, абри угәы иҭоу, уанхәыҷыз аахижьҭеи хьаас иумоу, узызхьаауа ҳәа акыр умоума? Иаҳцәумӡан, иҳаҳә. Нас абри ҳара ара ҳауп, ҳара ҳиит, ара ҳааӡеит, ара ҳаԥхьеит, ара аус ҳбеит, ара арра ҳцеит, тәылас иаҳдыруагьы ара ауп, аха ара ҳшьатәымгьы еилаҳкааз аахыс кыр ҵит. Агьыҭана џьара цара, убрахь еиԥхьаӡрагьы ҳалшаӡом уажәы нахыс. Избан ҳәа базҵаар, ишысҳәаз еиԥш, ҳара ҳабызшәа ара иаҳҵеит, ҳаԥсадгьыл ара ауп. Ҳара ҳлеишәа, ҳқьабз абра иаҳҵеит, ҳаԥсадгьыл ара ауп. Ҳара аԥсуара иазкны иаҳҵаз, иаҳдыруаз зегьы абра иаҳҵеит, абра иаҳбеит. Ҳаԥсадгьыл ара ауп. Уигьы инахаганы иацы ҳавсны ҳааит, ҳанышәынҭрақәа абра иҟоуп. Саб уа дышьҭоуп, сан уа дышьҭоуп, сабду, санду, бзиа иаҳбо ҳаиҳабцәа, иаҳцәыӡыз, иԥсҭазаара иалҵыз, иаҳдыруа зегьы абра анышә иамадоуп. Ҳа ҳзы ԥсадгьыл ара ауп. Ара ушьатәым удыруазаргьы, даҽаџьара узцаӡом. Уахь уцар, аиеи, абаразы уцар, унхар, уеиԥхьаӡар, есышықәса убра узаазар, убри даара ибзиоуп. Еиӷьу аҟаӡам, аха убра сцаны сзынхо сыздырӡом, убри стәаны сазхәыцуам. Абри хьаа дууп. Аԥсны раԥхьаӡа уанбанеи? Уаннеизгьы ацәаныррақәа иуауз саҳә, иухыҵуаз? Исхыҵуази, 20 сазааигәан, аиеи. Нас хәышықәса ашьҭахь еиҭасцахт. Аха 12 шықәса ҵуеит уажәы сзымцаз аахыс. Уажәы сынтәак ҵуеит, хынтә даара исҭаххеит, абилиаҭқәагьы аасуеит сцаразы. Знык ари агәабзиара апроект иазкны ҳцар ҳҭахын, афедерациа гәыԥс ҳцар ҳҭахын. Нас усҟан ҳара аҭоурых ҳанцоз, апрезидент ара дыҟаӡам, Урыстәыла дыҟоуп рҳәан, ҳа ҳамцаӡеит, Џьунеиҭ днаҳашьҭит аоперациақәа рзы. Насгьы аиааиразы сцар сҭахын. Усҟангьы саб даҳхәахан дычмазаҩын, абаниста дышьҭан, дыҽеиӡамызт, сымцаӡеит. Кыр мҵыкәа уигьы иԥсҭазаара далҵгәышьеит, уигьы ус ицеит, ҳазымцаӡеит. Нас даҽазнык ара, усҟан Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа, адыгьцәа адепутатцәа зегьы еидкыланы агәыԥ дуны ҳцара планк ҟаҳҵан, абилиаҭқәагьы ҳауан, ҩымш-хымш аанхан ацара, уа апарламент уи аибашьра ҟалан, ус ҳазымцеит, хынтә сынтәак ала ҳцар ҳҭахын, иамуит. Ҳразҟы иалазар ҳцап ҳәа сгәы иабо. Ууаажәлар Аԥсны иқәынхо, милаҭ уабшьҭра зхылҵыз акрауҳәар уҭахызар, акыр зуцҳар уҭахызар? Аиеи, уажәы аԥсадгьыл ҳа ҳзы ԥсуа қыҭа дук ауп. Ара иҟоу аԥсуа қыҭақәагьы ҳара ҳаԥсадгьылс иаҳбо, ус иҳаԥхьаӡо. Ус исҭахуп ацара ара мариазар. Кыргьы ҳаҿын ара, убри ҳзырҽеиуазар ара, аӷба бжьарҵозар ҳәа. Аха иахьа уажәраанӡа иҳазмырҽеит. Реиҳа исҭаху ацара ара ас иуадаҩымзар, аибабарагьы рацәахо, нас уигьы иаҳзаанаго рацәоуп. Ус рҳәоит ара аԥсуаа. Аҭынхара аибабароуп. Уеибамбозар, уҭынхара ушьны иааиуа, иӡуа иалаго, уи ҭыӡшәас иҳамоуп. Убри ҳазылгар, ақьеиф ду сымоуп. Ара схы инҭашәалак, сақәтәаны сцар, саар сҭахуп. Уажәы са сзыҳәа ус иуадаҩӡам, ари сара исымоу апаспорт, авиза аҭахӡам, аха арантә инеиуа ҳажәлар апаспорт рымазароуп, нас авиза рымазароуп. Нас Аԥсны азы авиза уи ҭыӡшәаӡам, аха уигьы аарҵароуп. Нас ари депортқәагьы ҭыӡшәас иҳало иалагеит, ицо еиԥхьарго ҳажәларгьы ирацәахо иалагеит, уигьы ҳагәы иахәеит абарҭ ишаҳҭаху. Ҳазымцо ҳҟалар, ҳагәы иахәеит. Уи диаспореи аԥсадгьыли еибабарагьы иахәарҭаӡам, абри ҳарҽеироуп. Жәацы Дузџье ари уаанда депортс арахь иаарышьҭыз Умит Ашьбас иацәажәон. Уи ус иҳәеит, амшқәа бзиоуп, иҳәеит, амшын хәыҷык иааҟәандахар, саргьы сыӡысуа снеиуеит, ҳаргьы ҳагәы иҭоу убриоуп. Аӡәы итәылахь дцар иҭахызар, аӡәымзар аӡәы дызааникылом, дцоит уа. Аҳәаа далсны дцар амсааде ишәымҭозар, дахыԥаны дцоит, дцоит, уи тәыла усоуп ишыҟоу. Уи зегьы еилыркаароуп. Убри расҳәар сҭахуп, ацара ара мариахо, уа иҟоу, ара иҟоу, аԥсуарада, алеишәада, ақьабзда, уаҳа ак ҳабжьамкәа, аполитикақәа џьа иааныжьны, уа иҟоу, ара иҟоу зегьы еибагәыдкылар, уиоуп реиҳа сгәы иҭоу, реиҳа исҭаху сыԥсадгьыл иазкны. Ҭабуп. Левент, Аԥсны иҭыҵыз ажәлар иарбан шықәсқәазар, амҳаџьырроума, иус башоума, адунеи иԥсаҟьаны иалоуп. Абарҭ рызегьы реидкылара, реибабара, реиҿцаара аус аҿы иарбан хырхарҭоу ишьҭаҳхран иҳахәҭоу ҳара, аԥсуаа, иҳаибабар зҭаху амчк ҳаурц ҳәа ҳҭахызар, нас милаҭк аҳасабала ҳаӷәӷәаны ҳҟаларц азы хықәкыс иҳамазар акәу, ҳазегьы џьарак иадамзаргьы, џьарак уи зегьы ҳзеизгаӡом, иашоуп, аха мамзаргьы ҳаигәныҩра еиҳак еиҳахарц азыҳәаны иарбан хырхарҭоу аус здулатәу? Уажәы ишыбҳәаз еиԥш, зегьы џьара ҳазеидтәалаӡом. Иордан иҟоуп, Египет иҟоуп, Сириа иҟоуп, Ҭырқәтәыла иҟоуп, нас Европа иҟоуп, Америка иҟоуп, Канада иҟоуп, зегьы хазы-хазы. Аха зегьы ргәыбылра акоуп. Убырҭ зегьы џьара аизара ҳалымшозаргьы, гәыла, ахшыҩ ала абри аидгылара, аицныҟәара, аицхыраара иҳалшоуп ҳәа сгәы иабоит. Уажәы атехнологиа ду, иуҭаху, иануҭаху дубо, ибжьы уаҳо, ус атехнологиа аганала дахьоу-ухьцо убыс ҳазааигәахеит. Ари уажәы аимадара мариоуп, иуадаҩӡам. Иуҭахызар, ухы абзиара ҭазар, угәы абзиара ҭазар, абзиара рзухыр уҭахызар, ужәлар азы аԥырхага умаӡам. Аԥара ашьҭра азоума, ацара азоума, убжьы нашьҭра азоума, угәы иҭоу егьырҭ еилыркаарыз ак уҭахыр, ак ҟауҵар уҭахума? Зегьы ҳалшоит, зегьы ҳзааҳҵоит, амч ҳамоуп. Аха хәыҷык ҳгәы каҳан иаҟоума сыздырӡом, ус ианаҳҭаху, ишаҳҭаху, ирацәаны, ҳаҩӡаны, ҳаидгыланы аус абара ҳзырҽеиӡом ҳара. Абри чымазарас иҳамоуп. Аԥсуаа мацара акәӡам. Ари урҭ еилысхӡом сара, зегьы милаҭ ҳауп. Нахыс Кавказаа иҟоугьы ҳаргьы, урҭгьы абри чымазара дус, ԥхасҭара дус ирымоуп. Ари сара аилкаара сымаӡам, ас абра ҳшаанагаз. Убри ҳахысыр, иаҳзааӡом, акымзарак ҳамаӡам. Сара исықәло абызшәа зҳәо рацәаӡам. Сасгьы ибааԥсӡам, аха сара ишысҭаху аҿҿаҳәа аԥсышәа сыздырӡом, сзырҽеиӡом. Уигьы рыцҳароуп. Ҳашьҭахь иаауа зынӡа ирыздырӡом. Ҳашьҭахь иаауа хәыҷык еилырго, еилыркаауа изымцәажәо иаан, урҭ рашьҭахь иаауан, еилыркааӡом, изцәажәаӡом. Нас абызшәа анцалак, акультурагьы цоит, иашьҭалан ицоит, лассы-лассы. Аҵара зҭахыгьы рацәаӡам. Ара адернеқәа, ахадақәа ирылшо ала иаҿуп абызшәа аҵара, арҵара. Онлайн ҳаргьы ҳаҿын, убри зҵара зҭаху рацәаӡам. Ҳгәы зырнахуа ари актәи апроблема убриоуп. Нас ара Дәызџьа университет Аԥсны аԥсышәа литература адына департман рымоуп, факультет рымоуп. Аҿарқәа цаӡом, уа уажәы аҵара зҵо зегьы са исзааигәоуп ақәрала. Ари афакультет здыргылаз ҳа ҳакәӡам, аҿарқәа роуп, ҳашьҭахь иааиуа, абри изымҵаз, изымдыруа, уа дцаны иҵааит, икультурагьы еиликааит, ибызшәагьы идырааит ҳәоуп издыргылаз, аха ирҭахӡам, изырҭахым, убра иалган аус, убри адиплом ала аус иашьҭалан аус збо дҟалароума сыздырам. Даргьы ус иазхәыцуазар ҟалап, аха абри ҳазхәыцроуп иаҳасҵо, бызшәа ҭысҳәас иҳамоуп, зынӡа. Ҷыс иҳауз акы акәӡам. Са санхәыҷыз аахижьҭеи убри бызшәа ҭысҳәас иҳамоуп уи. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Даара иҭабуп. Акыр хра злаз аиҿцәажәара мҩаԥаҳгеит. Иҭабуп уԥсадгьыл ахь угәы зхьаауа, иубарц ишуҭаху аԥхьаҟа, убас Анцәа иҳәаат, аибабара мыӡуа иҳамоу, иахьа иҳамоу, уаҵәы иҳаураны иҟоу, еиҳа-еиҳа еизҳалаат. Даара иҭабуп, саргьы агәахәтәы аласхит шәара, ари иаашьҭыз апроект, аибашьра иазкны ари ашәа ианиҵаз, ахьҭа шьҭа иааҭыхны иҳашәдырбаз афильм хазына ду, убри диаспора иҟоу зегьы еилыркаароуп, ирбароуп, убри азы амҩа шәзықәлаз, убри гәыбылрас иадыжәбалаз, аџьабаас иадыжәбалаз зегьы еилыркаароуп. Шәара хазы апатакәым, аха ари апроектгьы агәыбылра ду агәҭа иқәышәҵаз, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Абарҭ ҳаргьы ас иоуа апроектқәа акала ҳазадгылозар, акы ҳахәарҭазар, цхыраарак шәзаҳҭозар, уи иҳалшо ала шәҳадгылоит, иҭабуп даара. Иҭабуп.